Mostla niyas ipan Nealtican altepetl. Kema, kema. Yes weyi ilwitl itech isanto ixpan. Ah, kema, kampa katki ilwitl. Kenin tikmati non? Kema, oniaya, axan amo niyas. Senka oniaya ompa ipan non altepetl. Tleka? Ipan ilwitl tikpia. Omik, omik no, akmo nemi tichantlaka, kampa otiaya timotlamaseuitiuij moli. Omik. Kana, axka Oxotla. Otlanili. Oyaya ome chantlaka. Ome chantlaka omikej. Ajá. Uan tleka, eh? Ya, okatka. No, no, tleka otikinixmatiyan? Ipampa notajtsin. Kox yejuan tlaktoyan masewalkopa, temachtiani? Uan ipiluan? Amo, amo techyoleuaj. Kenin otikitak inon tlanauatilis? Ni? Kema, kuali, temachtiani. Kuali, kuali. Kenin tlaktoan masewaltlaktoli? Kuali tlajtouaj, kuali. Kuali tlajtouaj. Temachtiani, onikchiu nin video, amo melauak. Amo melauak. Kenin tikita, temachtiani? Kuali, mota melauak. Temachtiani, tleka miak ipati tlen titlajtoa masewaltlajtoli, temachtiani? Tleka miak ipati, kema, masewaltlajtoli, tleka miak ipati masewaltlajtoli, tleka titlajtoa ika nelmelaualistli uan tikneltilia nelmelaualistli. Con la verdad y cumplimos la verdad. Kema, ika non, nochtin tlakauapaualistli ipan semanauak insemajya. Tlen yejuan amo, amo kineltilia nelmelaualistli. Tleka? Papaltin, tlatsijken, ichtekken. Ajá. Onka kimauispoloua nelmelaualistli. Kema, temachtiani. Nochi tlen kuali kimauispoloua. Amo kuali. Kipoloua. Tetlaokolti, temachtiani. Nochi ipampa nikan México tekiti non, tikpia non tlakauapaualistli chokoto. Mediano, pequeño. Ika papalostli. Nin tlakauapaualistli miak chokoto, ipan papalostli. Kema, temachtiani. Amo ueyi, amo ueyi. Techkuakayaua, ueyi tlakauapaualistli uan amo. Amo, temachtiani. Tleka, temachtiani, pilme axkan kimachilian tlen tlaichtekilistli moita keme se tlauilistli? Ah, kema. Tleka, temachtiani? Amo melauak. Ah, tlauilistli, kema. Tleka tikpia papalostli, tikpia se tlakauapaualistli amo kuali. Uan nochi tlen amo kuali, nochi tikchiua tlen amo kuali. Ika non pilme kichiua non tlamantli. Kema, temachtiani. Inon katki, inon mochiua ipan in, ika non yejuan kichiua miak tomin, ika papalostli, kitlani miak tomin. Kema. Ajá. Kemi nin banco tominyo, kaltominyo, kitlani miak tomin ipan papalostli. Uan ika nelmelaualistli. Moijtoa ika nelmelaualistli, ika mami nochi. No, kema, kema. Kichteki, no, miak kichteki. No. Kox tikixita kenin okatka ikuak amo otikpiaya tomin, temachtiani? Okachi kuali. San ika ikuak amo otekitia kaltomin. Ajá. Otikpiaya tomin ipan tokal. Amo akin okichtekia. Axan amo kualti tikpias tomin ipan mokal, tleka akin kimati tikpia tomin ipan mokal, kema, kalaki, kalaki uan kichteki tomin. Pampa kaltomin. Tlasokamati miak. Ajá.